Een Jeschicht ut dän Märtyrerspegel. Dit es Jeschicht Numma 1, Deel 5. De Rädna hia es de Johan Head. Mien Nomen es Isaac Dick. Sonne lot Jesus nu rein. Dee waut waundren en Diestren en hieren am Licht. Kjikj, dee lot Jesus nu rein. Dän ieeschten Februar, aun eenen Mondach, wort ekj noch eemol ver dän selwjen Kjatzameista jebrocht. Nodäm wie een bät jespaziat hauden, funk hee met siene Froagen aun un hia steit dan, waut wie disen Dach vehaundelt haben. Hast du dän Harn nich om Weisheit jebäden? Ekj hab uk needich, om aule Doag to bäden. Befinjst du die ruhich en dien Jewessen? Sea fein, de Herr es jeloft doafäa. Waut jleefst du dan nu von daut Deepen ooda daut Sakrament, wuavon wie aul ea jehaundelt haben? Ekj jleew daut selwje, soo aus ekj verhäa dietlich un kloa jesajcht hab. Dan wurscht du nich aundasch jleewen. Ekj wudd aundasch jleewen wellen, wan mie daut aundasch jejäft wia to vestonen, oba ekj well nich heichlen ooda jäajen mien Hoat ooda Jewissen räden. Wiels daut steit jeschräwen: De Jeist Gottes kjläft ut fa dee janje, waut doa heichlen doonen. Soo, dan kaun ekj hieren, daut du best gaunz entschieden. Jo, bat to dee Tiet, wua ekj aundasch enjerecht woa. Un jleefst du, daut doa sest nuscht aundret es, waut mie en june Vesaumlunk em Stich es, aus bloos de Deep un daut Sakrament? Na, waut es doa dan noch? Noch väle aundre Ordnungen un Jesazen en june Jemeent, wuavon ekj nich een Wuat en de Heilje Schreft finjen kaun. Wie haben kjeene Ordnungen ooda Jesazen, waut ekj die nich met de Heilje Schreft bewiesen kaun. Na, wua steit dan daut Wuat Messe, ooda Fäajfia, ooda daut eena fa de Doodes bäden saul? Ekj well die daut bewiesen, daut en de Heilje Schreft von Fäajfia uk jerät es, von de Doodes bäden. Na, wua steit daut dan jeschräwen en de Heilje Schreft? Hast du de Bieekja von de Makkabäa uk jalen loten? Gaunz jeneiw, fa apokriphische Bieekja. Na, waut wurscht du sajen, wan du sajchst apokriphisch? De eldre Lied haben disen Nomen jebrukt, om doamet auntoteekjnen, daut daut kjeene jeldje Bieekja sent, wua ut irjentwäa eene Räajel ooda irjent een Jebruck nämen kaun. Daut es soo, daut de Liera eenje Schwierichkjeiten doabennen jefungen haben, oba bloos doawäajen kaust du dee nich wajchschmieten. Na, de Uasoak, wuarom ekj dee nich aunnämen well, besteit nich bloos doawäajen, wiels ekj mien Vetruen nich opp daut janje saten well, waut Menschen jesajcht haben, oba uk noch, wiels ekj nich finj, daut Christus ooda siene Apostel dee irjentwua aunjenomen haben, ooda irjent een Tieekjen doaderch aunjefieet haben. Soo, soo, wua hast du jefungen, daut Christus ooda siene Apostel een Jewied ut de Bieekja von de Kjennije aunjejäft haben? En Matäus steit jeschräwen, daut de Farisäa Christen bestroften, wiels siene Jinja aun dän Sabat de Oaren utrubbeln deeden un äten. Woo nu Christus to Auntwuat jeef: Hab jie nich jeläst, waut Doft deed, aus am hungad, un dee, waut met am wieren, daut see en daut Hus Gottes jinjen un de Schaubroot äten deeden, woo nu äten, wua see nich de Frieheit to hauden? Doawäajen saj ekj, wiels Christus opp daut selwje jewäsen haft, waut en de Bieekja von de Kjennije jeschräwen es, dan wiest hee doamet aun, daut hee dee fa goot helt. Finjst du dan uk irjentwaut en de Bieekja von Josua? Mien Herr, du weetst goot, waut Jakobus en sienen Breef sajcht, wua hee een Tieekjen ooda een Exempel ut daut Buak von Josua aunjeft, ut däm tweeden Kapitel, wan hee von de Hua Rahab rät, woo nu derch äaren Gloowen seelich wort. Dan wurscht du de Bieekja von de Makkabäa nich aunnämen, wiels Christus un siene Apostel kjeen Tieekjen doaderch jenomen haben. Nich bloos doawäajen, noch wiels doabennen eene Lia es, waut jäajen de gaunze Schreft rant, von Opfa un daut eena fa de Doodes bäden saul. Wan ekj mie de Oabeit moaken wull, dan wudd ekj aul onse Ordnungen, soo aus Messe, Beichte, un de Bilda aunbäden, un de Heilje aunroopen, un noch mea met de Schreft bewiesen. Ekj jleew daut nich. Un wan wie uk noch en aule Artikjlen äwareen kjeemen, dan well ekj mie met die doch noch nich vereenjen. Wieda wiest mie daut ut de Schreft, daut et christlich es, daut onschuldjet Bloot vejeeten, wäajen dän Gloowen, soo aus jie doonen. Daut passieet doawäajen, wiels jie vefieet sent. Un wan daut nu uk noch doawäajen passieren deed, wiels eena de Schreft aundasch vestonen kaun, ekj finj daut nich enne Schreft, daut eena irjentwäm dootmoaken saul, wäajen dän Gloowen. Uk doa kaun ekj die goot bewiesen, daut eena de Kjatza dootmoaken saul. Wiels daut steit jeschräwen, wan een Kjatza ooda faulscha Profeet oppstonen woat, dän saul eena dootmoaken. Moses, dän 13. Kapitel, steit jeschräwen, wan een faulscha Profeet ooda sest irjentwäa von jun Jeschlajcht oppstonen woat un junt lieren well, aundre Jetta notofoljen aus dee, waut jie jekjant haben, dän saul eena steenjen. Soo, du hast daut Tieekjen, daut eena de Kjatza dootmoaken kaun. Wie sent nu nich mea unja däm Jesaz, wie sent nu unja däm Evangelium, un wan wie unja däm Jesaz wieren, wie wellen junt goanich lieren, daut jie aundre Jetta nofoljen sellen, aus dän, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, un aun sienen Sän Jesus Christus. Jie doonen daut oba met june Ordnunk. De Kjinja Israel brukten kjeenen dootmoaken, wiels hee von äare Kjoakj wajchjegonen wia, soo lang hee aun dänselwjen Gott jleewen deed. Oba dit aules halpt ons nuscht, wiels waut em Jesaz befolen wia, daut es em Evangelium Christi nich befolen. Na, woo soo nich? Em Jesaz wia befolen, een Uag fa een Uag, eene Tän fa eene Tän. Uk daut eena siene Frind leewen saul, un daut eena siene Fiend hausen saul. Derch Christus oba es ons krakjt daut Jäajendeel befolen. Daut es ons befolen, onse Fiend to leewen un deejanje Goots to doonen, waut ons schlajcht lieden kjennen. Daut es soo, oba von de Kjatza haft hee nich befolen, daut eena dee nich dootmoaken saul. Na, waut bediet daut dan, wan Christus sajcht, daut eena daut Onkrut nich utrieten saul, waut unja däm gooden Jeträajd steit, wiels wan eena daut utrieten deed, kunn noch goodet Jeträajd metkomen. Doawäajen sullen see daut aula stonen loten bat de Arnt. Du vesteist dit nich rajcht. Wiels eena kaun daut leicht seenen, woont Onkrut es un woont Weit es. Jo, woone de Sot kjanen, dee kjennen daut leicht unjascheeden. Jo, daut es soo. Daut steit jeschräwen, de fleeschelje Menschen kjennen bloos fleeschelje Dinja vestonen, oba dee, waut jeistlich sent, dee kjant bloos de Jeist Gottes. Daut es daut ieescht soo. Doawäajen well ekj die noch hia noch met mea froagen. Na, waut west du mie froagen? Hast du ooda dän Rot dän Jeist Gottes jekjräajen? Nä, daut well ekj die nich beauntwuaden. Na, woo woascht du ooda de Rot dan jeistelje Dinja uadeelen? Wiels dee Sach, waut wie hia räden, es jeistlich, woone derch dän Jeist Gottes jeuadeelt woat. Eena uadeelt junt doawäajen, wiels jie dän Kjeisa sien Jeboot äwaträden haben. Wan daut Jeboot nich wia jäajen Gottes Jeboot jewast, dan haud wie daut nich äwaträden. Daut es goanich jäajen Gottes Jeboot. Ekj well haben, du sust mie ut de Schreft bewiesen, daut de Befäl vom Kjennich ooda von dän Kjeisa woarhauftich un jerajcht wia. Na, mie hieet sikj daut soo, du jleefst, daut wie aula vediestat sent, un bloos diene Sekt auleen seelich woaren woat? Waut woascht du sajen? Daut sent aul 1200 ooda 300 Joa, aus de Kjeisa Theodosius een Jeboot moaken leet, daut eena de Kjatza dootmoaken saul, waut sikj noch eemol deepen leeten soo. Du sajchst, daut onse Sekt es noch nich lenja aus 20 ooda 30 Joa, oba daut es noch emma soo jewast, daut deejanje, waut een gottseljet Läwen fieren wullen, dee musten Vefoljunk lieden, krakjt soo aus Paulus daut sajcht. Daut sajen aule Kjatza. Paulus haft daut daut ieeschte jesajcht, un daut wia kjeen Kjatza. Ekj weet daut, daut Paulus kjeen Kjatza wia, oba de Kjatza brucken Paulus siene Wieed. Ekj saj die oba, daut daut nich waut Nieet es, daut eena de Kjatza dootmoaken deit, daut es aul mea aus 1000 Joa soo staut jewast. Daut es oba sea to bedenkjen, aus daut een goodet ooda een gottjefäljet Woakj jedonen es, waut de Kjeisa befolen haft to doonen. Jo, daut es rajcht. Wiels hee wist goot, daut daut Kjatza wieren. No dän Kjeisa siene Meenunk wieren daut Kjatza, oba no deejanje äare Meenunk, waut äa Läwen fa dän Gloowen leeten, wieren de aundre Kjatza un Tiranen. Na, woo weetst du daut? Daut wiest sikj von selfst ut, wiels deejanje, waut ons dootmoaken wäajen onsen Gloowen, dee acht wie nich hecha aus Kjatza un Tiranen. Soo kaun eena uk denkjen, daut deejanje woaren jedonen han, waut de Kjeisa haft dootmoaken loten. Doawäajen kaun maun soone Sach bloos derch dän Jeist Gottes uadeelen. Nä, nä, du bruckst nich denkjen, daut soo väle jelieede Liera aus donmols enne Kjoakj wieren, wan daut wia oajch jewast, de Kjatza doot to moaken, daut hauden see niemols toojejäft. Ekj well mie nich opp Menschen äare Ordnunk ooda opp äare Vestaunt veloten. Ekj velot mie opp daut, waut Christus un siene Apostel jelieet haben, waut ons to aule Tiet ermont haben, daut wie ons von de faulsche Profeeten wajchhoolen sellen un de Kjatza meiden, un see oba nich dee nostonen ooda an bat om Doot vefoljen. Nä, nä, Japies, daut wia doawäajen, wiels see nich stoakj jenuach wieren un hauden noch kjeenen Kjennich ooda Obrichkjeit opp äare Sied. Christus wia majchtich jenuach, om mea aus 12 Lejoon Enjel to sienen Deenst to haben. Un de Apostel hauden uk derch dän Heiljen Jeist jenuach Macht, oba äa Beroop wia, daut see eene Häad Schop un Lama onen Faulsch soo aus Duwen un krakjt soo aus Kjinja sennen sullen. Daut es soo, donmols wia daut soo. Dan stunt hee opp un dan jinkj hee wajch. Jesus däm Harn, Jesus kaun wauschen die rein. Un dee waut am nich kjanen, dee lot hee nich en. Komt no Jesus däm Harn. Onse Droag hia opp Ieed, dee sent aul jetalt. Doawäajen lot Jesus ons en. Daut de Kjleeda sent witt von de latste Stund Schwit. Doawäajen lot Jesus ons en. Komt, komt no Jesus däm Harn. Jesus kaun wauschen die rein. Un dee waut am nich kjanen, dee lot hee nich en. Komt no Jesus däm Harn. Well wie aun dän Haunt waundren no daut Himmelrikj, doahan lot Jesus ons en. Daut wie dan bie am wonen fa de Eewichkjeit, doahan lot Jesus ons en. Komt, komt no Jesus däm Harn. Jesus kaun wauschen die rein. Un dee waut am nich kjanen, dee lot hee nich en. Komt no Jesus däm Harn. Komt no Jesus däm Harn.